جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و ایمان وچ ہوسو۔ دوستو، اج اساں ایک باری پھر موجود ہاں میرپور شہر وچ، اور جس جگہ موجود ہاں، وہ جڑی کس پارک ہے۔ اگاں وی تساں کی جیڑیاں اس نیاں کوئی فوٹیج چیک کرائی سی، اے جہڑا سیر پارک ہے، ویو پوائنٹ جڑی کس نے مقام پر، اس نی فوٹیج چیک کرائی سی، تساں کافی پسند کیتا سی۔ اج اساں جیڑے موجود ہاں، وہ جڑی کس پارک نے اندر موجود ہاں۔ اج اس نی تساں کی کوریج دیساں اس پارک نی۔ تے اے کافی پارک جیڑا ضلع میرپور نے اندر کافی مشہور پارک ہے، اور اے فیملی پارک وی ہے، اور چھڑے ساڑے جئے وی لوگ اس نے اندر اچھی سکنے۔ تے جیڑے وی لوگ ساڑے بھائی جیڑے بھیناں جیڑے باہروں اچھنے، انگلینڈ سوں یا اور باقی یورپ نے ملکاں سوں اچھنے، او آنے اتھا کوئی جیڑے نا بچیاں واسطے کوئی پارک نہیں ہے جتھا بچے جائی تے انجوائے وغیرہ کری سکن۔ کیونکہ انگلینڈ چ کافی جیڑے پارک ہونے، بچے اتھا جانے تاں، ویکینڈ پر یا ہفتے نے دن جیڑا جانے، اتھا کافی انجوائے کرنے، اتھا اچھنے تے انہاں کی کافی بوریت محسوس ہونی ہے۔ ضلع میرپور نے اندر جیڑا پارک ہے، اتھا تساں اچھی سکنے ہو اپنی فیملی نے ساتھ، تاں کافی انجوائے وغیرہ کری سکنے ہو، کافی اتھا جھولے وغیرہ لگے ہوئے بچیاں واسطے۔ تے تساں کی کچھ اس نیاں جڑی کس نے پارک نے اساں ڈرون فوٹیج وغیرہ چیک کرساں، اور اگر ہو سکیا انتظامیہ نال کوئی جیڑی ہے نا میٹنگ وغیرہ وی کرساں، انہاں نال کوئی گل بات وی کرساں۔ جلو تساں چیک کرو ڈرون فوٹیج، پھر اگے گپ ہونی ہے۔ پیر پور چک سواری ٹوٹیال، لانی اے تے لالے پکی یاری ساڈے نال۔ پیر پور چک سواری ٹوٹیال، لانی اے تے لالے پکی یاری ساڈے نال۔ یاراں دیاں یار اسی، یاراں دیاں یار اسی، ویراں دیاں ویر۔ اساں کشمیری، ساڈا دیس کشمیر۔ اساں کشمیری، ساڈا دیس کشمیر۔ جھیل پنجوسہ دا نظارہ سوہنا اے، دیس کشمیر ساڈا سارا سوہنا اے۔ جھیل پنجوسہ دا نظارہ سوہنا اے، دیس کشمیر ساڈا سارا سوہنا اے۔ لپت دا پانی اے، لپت دا پانی، تیر کوٹ تولی پی۔ اساں کشمیری، ساڈا دیس کشمیر۔ اساں کشمیری، ساڈا دیس کشمیر۔ ساڑی ٹیم جیڑی ہے، ساری جائی رہی ہے یوٹیوبراں نی۔ انشاءاللہ ہن اج جیڑی پارک جیڑا ہے اس کی ایکسپلور کرساں۔ انکل ہور موجود ہے۔ السلام علیکم چاچا۔ گڈ ہو گیا، آہو مارو ٹولیا ٹول۔ ادھر اجے فیمس نہیں ہویا ہے۔ اے جناب جمعہ تے ہفتہ فیملی ڈے ہے، تے باقی جیڑا نی اے ساڑے جئے چھڑیاں واسطے ہے۔ کیوں جی؟ تے ماشاءاللہ اے جیڑا نی اے پارک نا انٹرو ہے، اتھے ناں ہے جڑی کس فیملی پارک۔ ماڑے بھینو تے ماڑے پراؤ، وچ بڑسو جی۔ کیسا محسوس ہوئی رہا رحیم بھائی اس جگہ پر؟ الحمدللہ، ماشاءاللہ، تکو نا کتنا نیچرل بیوٹی ہے اتھے۔ ذرا امی دا بولسو، زور لاسو، مائک شائک کونی ہے۔ نیچرل بیوٹی ہے باپے اتھے۔ بس، بس، وہ کن نہ پھاڑو۔ تے باقی، ہاں جی راشد صاحب۔ بہت چنگا لگ رہا تھا، میں انجوائے کری رہے ہیں۔ تے دوسرا، ایک منٹ بابے، او بابے، واجد نا شکریہ، جنہاں نے پرمیشن نال جڑے نا ویڈیو بنانے۔ ہاں، بالکل۔ کیونکہ اج فیملی ڈے ہے، بغیر جڑے نا فیملی تو اتھے نہیں اچھن دینے۔ لیکن اساں سپیشل جڑا نا انہاں کولوں پرمیشن گھندی ہے تے اج آئے ہاں۔ تے انشاءاللہ فیملی پارک جڑا تساں کی دساں انشاءاللہ۔ جزاک اللہ۔ جی بالکل رحیم بھائی، میں فرسٹ ٹائم آیا، بغیر دو تین واری کوشش کیتی ہے، لیکن وہ ناکام کوشش اس وجہ سے رہی کیونکہ مسئلہ ہوا اچھنا سا کہ فیملی ڈے۔ اساں کی پتہ کونی سا کہ نال فیملی ہونا لازمی ہے۔ اجے جیاں فیملی تو کونی پہلے بنتی، تساں نی تاں بننے آلی اے الحمدللہ اگلیاں دیہاڑیاں چ۔ انہاں نی؟ لیکن تساں نی، دعا کرو، ستویں مہینے چ۔ تے باقی ہے کہ اساں اجے بھی چھڑے ہیں راشد صاحب۔ جی، بالکل۔ راشد صاحب شادی شدہ نے نا جی، کیا انہیں چھڑے تے نا بھی شامل کرو؟ ہاں، اے راشد صاحب دا عنقریب انشاءاللہ جانے لے نا۔ جہاز پر۔ جہاز پر۔ فلیگ لگے ہوئے رحیم بھائی، پارک نے اندر۔ اے تے میاں پاکستان، کشمیر، وہ کوئی پتہ نہیں۔ وہ جڑی کس پارک ہے۔ آئی تھنک۔ چلو، جس کی پتہ ہویا، کمنٹس چ دسی شوڑے۔ یہ کہ بک نہیں۔ ہاں جی، بالکل۔ جی، ادریس بھائی۔ پارکے نے اندر اس ٹائم موجود ہاں اساں۔ بالکل جناب۔ تے جڑی اساں کی فرسٹ رائیڈ ملنی ہے، وہ ہے موٹر بائیک رائیڈ۔ تے کیا کوئی پلاننگ ہے جی؟ دل دا بڑا ہلنا، کیا بانے ہو؟ اچھا، فیملی ہے نا، فیملی کی جان دیو نا۔ ٹھیک ہے۔ کیا خیال ہے؟ باقی اساں پارک وزٹ کری کننے۔ اچھا، نیکسٹ۔ اب واپس آ رہے ہیں۔ ماشاءاللہ، فیملی ہے جی۔ ڈڈیال سوں بھائی ہور آئے خاص طور پر۔ ڈڈیال بٹلی توں جناب اساں آئے ہیں، بٹلی۔ ماشاءاللہ۔ اس سب بولنا ہے؟ اجے کسا بولنا ہوسی؟ اجے کون بولنا جی؟ چلو، بڑا ہوسی تو پھر اچھی تو بڑا نیکسٹ ہوسی، بولسی نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ۔ پھر اچھی ہے ڈڈیال، ٹھیک ہے۔ ستویں شادی ہے نا، ضرور ہے۔ اچھا، اچھا۔ ایڈوانس۔ کدھر شادی کرانا؟ اے فرسٹ ایڈ نی سہولت موجود ہے، ایک اے مراد ہے، دائرہ پارک ہے۔ اگر کوئی بندہ زخمی ہوئی جائے، کوئی بچہ زخمی ہوئی جائے تو اس واسطے فرسٹ ایڈ نی سہولت موجود ہے، یعنی کہ ابتدائی طبی امداد اپنی زبان ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ آئیے اس اگے جلنے۔ تے پھل بوٹیاں نے بڑا اچھا اہتمام ہے، کوشش کری رہے ہیں کہ ہر چیز کور کر سکیں۔ اچھا، وہ جڑا اسا بانی تو کلائمبنگ آلا وہ دا ہے؟ وہ اوپر ہے۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ ساڑے جیاں جے وزن برداشت کری گھنسن ہے؟ ٹھیک ہوئی گیا۔ تازے تازے، اسپیشل۔ زبردست۔ اے تو فوٹو بھی چکائی سکنے ہو۔ اے گول گپے۔ کہ بھائی، فوٹو نی سہولت موجود ہے؟ ہر چیز نی سہولت۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ اے گول گپے لگے ہوئے سر۔ گڈ ہوئی گیا۔ اے تو اساں کی میلیاں وچ بھی چیزاں لبھی جانیاں۔ اے چکن ہویا نا، کوئی فوٹو، ادھر کوئی وال ہے جی سسٹم۔ اے وال نہیں جی، گفٹ شفٹ اگر دینا چاہنے ہیں تو یار، گلا ستویں، ویسے ہی پنجویں ستویں جی۔ کیا آخنے نا مطلب ہے سر؟ السلام علیکم انکل۔ اس جھولے نا کیا نام ہے جی؟ جی؟ کرتوس جھولا؟ کوئی پتہ نہیں۔ اے کڑیاں لوڑے ہوسن، تو پتہ لگسی۔ چلو جی، یہ ہے کہ فری ہونا چاہیے نا رحیم بھائی جھوٹا۔ کیڑے چ بیسو؟ جیڑے چ، کیڑے جھوٹا دواں؟ کشتی چ بالی اوڑو، مہربانی ہوسی۔ فیملی کے فارغ ہوندے ہن۔ چلو ٹھیک ہے۔ ایپل کیا ہے؟ وہ نیچے موٹر بائیک لے۔ ٹھیک ہے۔ اتنا کتنے کتنے کی رکھو؟ جی صاحب، ٹکٹ لے لے چار، تے مارو ٹولیا ٹولا ہی۔ تیار ہویا ہونا ساؤنڈ۔ تیار ہونا چاہیے۔ راشد صاحب پتہ نہیں کتھوں ہمت آ رہی کہ ہوں میں اس جھولے پر جھولے آیا۔ ہمت نہیں آ رہی کہ جناب، ایک ہی گل ہے، اے کی گل ہے؟ ڈر گئے، ڈر گئے۔ ہاں جی جنیو، ریڈی ہو؟ بیٹھو۔ ہاں جی۔ جی، جی۔ بھراؤ، ریڈی ہو؟ جی، بالکل ریڈی ہاں سر۔ تکی گنو انہاں پھر۔ کہنے ہونے۔ یہ یقین کرو، اجے سر ایاں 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 پھرنا لگا وا۔ جس لے آئے سے اس لے روشنی سی۔ ہن نیرا ہوئی گیا۔ ہن نیرا پئی گیا، تے ہن ویسے رائڈ، نیرا ہوئی گیا۔ رائڈ جیڑی ہے اکا ہی گھندی ہے، تے بس ہوئی گئی۔ رحیم صاحب کول پوچھو۔ تے رحیم صاحب۔ جی، جی۔ رہنے دیو، انہاں ہی رہن دیو، انہاں ہی رہن دیو، انہاں کی چھیڑنا نہیں اس ٹائم۔ نہیں، ٹھیک ہے، لا، لا۔ انہاں نے حالات بڑے او۔ انہاں بھائی ہراں بڑا ڈر سی، لیکن ٹھیک رہے۔ یہ ٹھیک رہے، چلو کوئی نہیں۔ نیکسٹ کدا آئے آں نا تے ٹائمے نال اساں ساریاں رائڈاں کرساں، فی الحال اکا ہی کری نا، بس ہوئی گئی۔ فیملی۔ باقی ڈرون تساں تکو اے۔ فیملی۔ ہاں، ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے، اللہ۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ہاں، ٹھیک ہے۔ ٹھیک، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ ماریا ٹول۔ ٹھیک ہے، ٹھیک، مار ٹول ٹول۔ مارو۔ مار، مار ٹولیا ٹول۔ وے مایا پردیس دیا، وے مایا پردیس دیا، گڈی خالی آ گئی آ۔ وے مایا پردیس دیا، گڈی خالی آ گئی آ۔ سچی گل پچھدا اے، سچی گل پچھدا اے، وے سک تیری کھا گئی آ۔ وے مایا پردیس دیا، ساڈے باغاں وچ چگدی ہرنی تے ہرنی دے گل ٹلیاں۔ آ کے مل جا دلاں دیاں جانیاں، وی آ کے مل جا دلاں دیاں جانیاں۔ میراواں مل کھلیاں، وے مایا پر، وے مایا پردیس دیا۔ وے وے مایا پردیس دیا، وے مایا پردیس دیا، کوئی ہٹیاں تو لئی چاندی۔ وے مایا پردیس دیا، کوئی ہٹیاں تو لئی چاندی۔ اللہ اے گواہ میرا، اللہ اے گواہ میرا، وے مینوں نیندر نہیں آندی۔ وے مایا پردیس دیا، ساڈے باغاں وچ ہریاں مرچاں تے روٹی نال کھایا وی کرو۔ ساڈا جوگیاں ملنگاں والا پھیرا، او ساڈا جوگیاں ملنگاں والا پھیرا، تے نظراں ملایا وی کرو۔ وے مایا پر، وے مایا پردیس دیا۔ وے مایا پردیس دیا، وے مایا پردیس دیا، کوئی سونے دی تار ہووے۔ وے مایا پردیس دیا، کوئی سونے دی تار ہووے۔ بڑی چنگی نبھدی اے، بڑی چنگی نبھدی اے، او لجپال جے یار ہووے۔ وے مایا پردیس دیا، ساڈے باغاں وچ پھل نے گلاب دے، تے کدی کدی آیا وی کرو۔ او ساڈی یاد ستاوے جدوں رات نوں، او ساڈی یاد ستاوے جدوں رات نوں، تے نمبر ملایا چا کرو۔ وے مایا پر، وے مایا پر